न्यंमि पासापिं सकसित जिगु ज्वजलपा दु। थौं चाहिँ नि श्रावणया 6 गते सञ्चरबार खः ला। आः थन थाय्‌या टाइम चाहिँ नि न्हिनेसिया 3:30 बजे जुया वनाच्वंगु दु। निभाः तसकं थिनाच्वंगु दु, तान्वयाच्वंगु दु। हुंकन तापाक स्वयेबलय् चाहिँ नि बुद्धया ध्वाँय् मेपिनिगु छेँय् चाहिँ नि भचा भचा फर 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 वयाच्वंगु दु। तर फय् धाःसा अपाय्सकं वःगु मरु। चिचिसिमच्वं तान्वयाच्वंगु दु, तान्वलिं वया थ्वया मरयाच्वन। आः थौं सञ्चरबार जुल, उकिसनं 3:30 बजे जुल, म्हाइसुनाच्वंगु दु का। वया थ्वया मरु, छु याये छु याये जुयाः चाहिँ नि आः, जिथाय् च्वंगु चाहिँ नि सफू धुकुति धायेमाल ला। ठ्याक्क पुइकाः स्वयेबलय् छगू चाहिँ नि सफू जिगु ल्हातय् लाः वल। सफूया नां चाहिँ नि लुमंका स्वयाबलय् धकाः च्वयातःगु जुल ला। थ्व जुल सफूया नां। थुकी चाहिँ नि च्वमि जुही गुबानी धकाः च्वयातःगु दु। आः थुकी दकलय् लिपा चाहिँ नि ल्यूनेपति कभरय् पुष्प चित्रकारं वय्कःया छकूचा परिचय बियातःगु दु, छकूचा मखु, ताःहाकः। दकलय् न्हापां च्वय् छगू जक जिं थ्व जुही गुबानी सु धइगु बारे चाहिँ नि परिचय बीत्यना। नेपाःया राजनीतिज्ञ मखंबहाःया टंक विलास व राजनीतिक ख्यलय् रजनी नामं नांजाःम्ह चम्पादेवी गुबानीया म्ह्याय् कन्या मन्दिर हाई स्कुलय् ब्वनाच्वंगु इलंनिसें भाषा साहित्य व कासा ख्यलय् तसकं विशेष कथं चर्चित नां खः जुही गुबानी धकाः पुष्प चित्रकारं वय्कःया बारे परिचय बियातःगु दु। थ्वयां क्वय् नं ताःहाकःगु चाहिँ नि परिचय दु, व ब्वनाच्वने मखुत ला। आः थ्व सफुतिइ च्वंगु चाहिँ ठ्याक्क जिं चाहिँ नि थ्व वय्कःया चाहिँ नि यात्रा सम्बन्धी च्वसु खः। थुकी चाहिँ नि तःपुमछि च्वसु दु, थुकी चाहिँ नि जिं ठ्याक्क पुइकाः स्वयेबलय् रोमानिया लेख नं पिहां वल। व रोमानिया लेख ब्वने मास्ति वल का ला, भचा ताःहाकः। तर ठ्याक्क पुइकु पुइकुं वनेबलय् दकलय् ल्यूने चाहिँ नि छगू चाहिँ नि च्याप्टरय् वय्कःया चाहिँ नि जुही गुबानीया चाहिँ नि मांया बारे नं च्वयातःगु दु खनी। अके चाहिँ नि फोटो छपाः नं दु, व फोटोय् चाहिँ नि च्वय् चाहिँ नि न्हापा जिं स्वयेबलय् चाहिँ नि छकूचा के नोट यानातःगु दु का जिं। व नोट ब्वना स्वया, व नोट थुकथं च्वयातःगु दु। फोटोय् च्वंम्ह मिसा थ्व सफू च्वमि जुही गुबानीया मां जुयाच्वन। गुम्ह मिसा थः भाःत हेडमास्टर टंक विलास बज्राचार्यया जहान जुयाच्वन। थ्व च्वसु ब्वनेबलय् रानातय्गु विरोधय् जुयाः जेलय् कुंकाच्वंम्ह थः भाःतयात प्रेरणा ब्यूम्ह जक मखु, राना विरोधय् नं लगे जूम्ह जुयाच्वन। अज्याःगु ग्यानापुगु रानाकालय् नं नेवाः मिसात उबलय् हे सक्रिय जूगु धइगु चिधंगु खँ मखु धकाः थुकी चाहिँ नि जिं नं थ्व फोटोया चाहिँ नि च्वय् नोट यानातःगु जुयाच्वन खः ला। अले थ्व जूगुलिं चाहिँ नि जिं ब्वंगु नं खः, थ्व हे ब्वनेगु चाहिँ नि रहर जुल का, भचा चिनाहाकःगु जूगुलिं ला। थुकी चाहिँ नि शीर्षक खः, रानाकालय् छपाः ख्वाःपाः धकाः तयातःगु दु। अले उकी क्वसं तुं चाहिँ नि जुही गुबानीया मांया चाहिँ नि किपा तयातःगु दु। व किपाया क्वसं चाहिँ नि गय् च्वयातःगु धाःसा, नेपालय् प्रजातन्त्र हयेगु ज्याझ्वलय् विक्रम सम्वत 2007 साल न्ह्यः जुलुसय् ब्वति काः वंबलय् महांतय्सं लाठिं दायाः घाःपाः यानातःम्ह मदये धुंकूम्ह जिमि मां चम्पा रजनी, घाः लंसां स्याः मलंनिगु ल्हाः निभालय् पानाच्वंगु लु। रानाकालय् छपाः ल्वःममंनिगु ख्वाःपाः धकाः च्वयातःगु दु। वयां क्वसं चाहिँ नि थ्व चाहिँ नि च्वसु थुकथं न्ह्याकातःगु दु। आः जिं व च्वसु ब्वनाः छिकपिन्त न्यंके। थ्व ख्वाःपाः रानातय्गु अन्यायी शासनया विरुद्ध याःपिं तःपाः ख्वाःपाः मध्ये छपाः खः। सह यानां सह याये मफयेक न्हुइकाः च्वनेमाःपिं नेपाःमितय् छपाः ख्वाःपाः खः। गबलय् नेवाः भासं च्वइपिं च्वमिपिं ज्वना यंकी, गबलय् नेवाः भाय् सफूत मुनाः छ्वय्की, गबलय् ब्वनेकुथि चाय्काः ब्वंकीपिन्त कुने यंकी, गबलय् थ्व अन्यायी राना सरकार जिमित म्वाः, जिमित जिमि जुजु दःसा गाः धकाः सः तइपिन्त जेलय् तइ। थ्व उबलय्‌या छपाः ख्वाःपाः खः। थ्व च्वखँया पात्र जिमि मां, अबु व दाजु खः। नां जक हिलागु जुल। मां बाःनं कनातःथें थन न्ह्यब्वयेगु जुल। उगु इलय् स्वनिगः यक्व राजनीतिज्ञ, साहित्यकारत राना विरोधी धकाः, सरकार विरोधी धकाः ज्वनाः कुने यंकूगु खः। ग्वःम्ह राजनीतिज्ञ रानातय्सं स्याःगु नं खः। थुकी देशय् न्याय माल, सकसितं ब्वनेगु, ज्या यायेगु, नयेगु, अले थःपिनिगु नुगः खँ प्वंकेगु स्वतन्त्रता दयेमाल धकाः राना सरकारया निरंकुश शासनया विरोध याःपिंलय् चकनाया भाःत छम्ह नं जेलय् लाःगु जुयाच्वन। खय्‌त ला चकनाया भाःत तःक्वः तःक्वः जेलय् लाःगु दु। छगू ला व नेवाः, राना शासकतय् मिखाया धू, मेगु हानं व राना शासनया विरोधी नेवाः नेता, रानातय् तःधंम्ह शत्रु। उकिसनं व महावीर स्कुलया सह संस्थापक व गुरु लिसें नेपाल प्रजा परिषदया नं दुजः। चकनाया काय् दच्छि दुबलय् मचाया बौम्ह ज्वना यंकूगु। आः मचा 4 दँ दइ। भासं सिया वःलिसे मचाया यक्व न्ह्यसःत ददं वइ। मचाया गुलिखे न्ह्यसःया चकनायाके लिसः दइ मखु। मचायात बरोबर बौम्ह नापलाः यंकी मांम्हेसियां। मचा तसकं ख्वयाः बौम्ह मत्वःतीबलय् चकनां काय्‌यात जेलय् तुं त्वःताः थकू इलय् बिलय्। थचा व ख्वाउँचाय् बँय् सुकू लायाः उकी द्यःने लासा छपाः लानाः कुनातःपिं द्यनीगु जुयाच्वन। मचायात क्वाक्क थ्यनेत उकिं नं द्यःने जेलं इनाब्यूगु सिपाइँ रग लःथ्यानाः लायाः छेँय् हयातःगु सिलखं फाय्काः अबुकाय् द्यनीगु जुयाच्वन। बहनी चान्हय् जेलय् लिक्सं लिक्सं ध्वं ख्वः वइबलय् मचा ग्यानाः कय्कुनाच्वनीगु जुयाच्वन। गबलें अथे ग्याइबलय्, "बाः, झी छेँय् वनेनु" धकाः नं धाइगु जुयाच्वन। जेलय् च्वंपिनि धू छपि छपि थाःगु तारय् खिउँगु चिम मत छप्वाः छप्वाः नं च्याके दुगु जुयाच्वन, बहनी 9 बजे तक। दँबुन न्ह्यः तुकि मत जक च्याके दुगुलिं आः थ्व खिउँगु चिम नं इमित थीगु मत बराबर जुल। अले न्हिच्छि नयेत जाकि छमना, केँ बाचकं, पालातःगु सिँ निथुचा व तरकारी, चि, चिकं न्यायेत 5 गः धिबा म्हतिं म्हतिं बीगु जुयाच्वन। थुलि धिबाय् नं भति भति म्हो चाय्काः कुनातःपिं बौया पासापिन्सं मचाइत पिपलामेट न्यानाबीगु जुयाच्वन। जेलय् दुने हासा पसःचा व केँ, चि, चुरोट पसःचा छगू नं दुगु जुयाच्वन। थुज्वःगु लकसय् नं व मचा ख्वाउँ, मसा, ग्याः, म्हां मधासे बौलिसे च्वने दयाः लुधनाः जेलय् चाःहीगु जुयाच्वन। गबलें छवाः, गबलें लच्छि, गबलें निला स्वला नं च्वनीगु जुयाच्वन। सुथ न्हापां दनेवं मचाया लुखाय् दनाः सिपाइँत पल्टन म्हितीगु, मार्च याइगु स्वयाच्वने साप न्ह्याः। अले बौया योग अभ्यास, कसरत याइगु, मेपिनि द्यः पुज्याइगु, गं थाइगु, जःमू ज्वनाः जप याइगु नं स्वयाच्वने तसकं यःगु जुयाच्वन। सिपाइँतय्सं नं गबलें ल्हाः ज्वनाः गबलें वइत बुयाः वइत चाःहिके यंकीगु जुयाच्वन। थथे मचा बौइत त्वःताः थकीबलय् मांम्हं गुह्यगु खँत, छु छु ज्या जेलं पिने जुयाच्वंगु दु धकाः च्वयाः भ्वं मचाया मोजा दुने सुचुकाः छ्वइगु जुयाच्वन। थःछेँय् बिया मछ्वःबलय् लुखा खरुया हाचां गाय्का मतःम्ह चनका भाःतलिसे आखः भति भति सय्काः लिपा थः भाःत नापनापं राजनीतिक ज्याय् ग्वाहालि याइम्ह जुयावल। न्हापा व नेवाः भाय् जक सःम्ह आः खस भाय् व हिन्दी भाय् नं सये धुंकूगु जुयाच्वन। काय्‌त थज्याःगु गोप्य भ्वं तय्काः छ्वइबलय् सुइत कने मते खं ला, क्वथाय् दुने खापा ग्वये धुंकाः बाःइत जक ब्यु धकाः थुइकाः छ्वइगु जुयाच्वन। अले जेलय् बौलिसे दुहां वने न्ह्यः सिपाइँतय्‌सं म्हय् हे खल्ति सकभनं मचाइत छामा यानाः स्वइबलय् ग्यानाः तःकः हे मचां पाइन्टय् प्याक्क च्व नं वय्कूगु दु जुयाच्वन। छेँय् धाःसा मचाया साप म्हाइपु। मांया लिमलाः, बौलिसे म्हिते, छुं सय्‌के सीके याये मखं। बाज्याम्ह रानातय्‌थाय् ज्या याइम्ह जुयाः छय्‌त उलि उस्त बिचाः मयाः। गनं ब्वनाः नं यंके ग्याः। मांम्हेसे जा जक थुयां मगाः, कुति वायेमाः, वा नं पायेमाः, मेमेगु छेँज्या नं यायेमाः। अले राना न्हंकेगु राजनीति ज्याय् नं पिहां वनेमाः। भाःतम्ह त्वःताः हयेगु खँय् पिहां वनेमानि। मिस्त सकलें छेँज्याय् जक तकनाच्वनीगु उ इलय् छथ्वःचा चनका थें न्याःपिं मिस्त राजनीति सना जूगु छगू तःधंगु ह्यूपाः खः नेपालय्। मचा पाछ्याः नं चनका न्ह्याथाय् नं थ्यनाच्वनी। वं अथे राना सरकार न्हंकेगु ज्याय् क्वातुक पलाः तयाच्वंगुलिं दुने दुने लय्ताःपिं लुधंपिं यक्व दुसां गुलिखय् थःथितिपिन्सं पिने मखंछु याइगु जुइ धुंकल। गुलिस्यां ख्वाः चूलाक मस्वये धुंकल। लँय् नँतुइगु ला तापाःगु हे खँ तिनि। न्हापा तुरुतुरु छेँय् वयाच्वनीपिं थःथिति पासापिं नं दुस्वः मवये धुंकल। वइ भाःत कुनातःगुलिं वलिसे सतिके सकलें ग्याः। बिद्रोहीतलिसे स्वापू तयाः राना सरकारं छु छु याइगु, जागिरं लिकाइ ला, छेँ थुं वइ ला, म्वाःसां म्वाःसां ज्वना यंकी धकाः सकलें भयभीत। छन्हु चनका काय् ल्हाः ज्वनाः मतुवालय् पसः वनाच्वन। तापाकंनिसें वया जिचा दाजुम्ह नं पसः वयाच्वंगु खनी वं। लिक्क थ्यंकाः चनकां न्हिलाः नँतुइ। जिचा दाजुम्हं वइत ख्वाः हे मस्वसे चनकाया काय्‌त ल्हाः ज्वनाः स्वारक्क सालाः काइ। छगू पसलय् यंकाः मचाइत चकलेट, पिपलामेट, काजु न्यानाबी। मचाया खल्ति जाय्क जाय्क तयाः पसः पिने मचाया सँ पित्तु पिकाच्वनी। अले मचाइत न्यतालय् चुप्पा नयाः ज्वनातःगु ल्हाः त्वःताः "वा नि बाउ" धकाः धाधां मांम्हेसिथाय् छ्वइ। ससःकेहेँत थय्क नं स्वइ मखु। मचा लय्‌लय्‌तातां मांया ल्हाः ज्वः वनी। "यमा, झी तःमांथाय् गबलय् वनी, न्ह्याबलेंसां वने नु लय्?" धकाः पिर्या यानाः हालाच्वनी। मांम्हं "कन्हय्‌कंस वनी का न्यँ हेरा, बाः छेँय् वये धुंकाः वनी का" धाइ। थौंकन्हय् न्हिथं चनकायात थःथितिपिन्सं थुकथं व्यवहार याइगु। चनका ग्वःकः ग्वःकः लतुच्छिं ख्वबि स्वःस्वः वय्काः छेँय् लिहां वःगु। न्हापा न्हापा बराबर तताया छेँय् वनीगु। आः चनका वःगु तापाकं खनेवं छ्यलिइ लुखाय् चुकू तयाः तलय् सुं हे मदुपिं थें च्वंक झ्याःजि चिनाः हासः मदय्क सुलाच्वनीगु। चनकाया "यता, यता, खापा चाय्‌कि" धकाः सः भचा लिपा ख्वखना सलं चाइ। वइ तताया भाःत राना सरकार दुने सुब्बा जागिर, अकिं वइ ततां नुगः गथि चिनाः चनकाया सः मताःछु याये मालीगु। थुगुसी मोहनी नखःया कन्हय् खुन्हु चनका थःछेँय् नखःति सःतिके हइ धकाः समाः यानाः पियाच्वनी न्ह्याबलें थें। किजाभतया कलाः थःभौ सःतः वयाः नं वने धुंकी, हन्चा न्हापां लिहां वा न्यँ पीत धयावनी। पिपिगु नखःति वःपिं केहेँभत, ताःभतपिं सकलें थ्यने धुंकी, माजुपिनि तलय् झाया बुइके धुंकल। ताउत नं सःतः मवयाः आः ला पियाच्वना खइ मखुत, न्हाचः तुं वसतं पुंकातःम्ह काय् पिपि न्हून्हू हाले धुंकल धकाः मचाया ल्हाः ज्वनाः थःसिपाखे वनी। मचा नं लय्‌लय्‌तातां पाजुपिन्थाय् थ्व म्हिते व म्हिते हाहां वनी। थःछेँय् थ्यंकाः लुखा घाराघारा यानाः "यमा, खापा चाय्‌कः वा, जिपिं वया" धकाः चुकू तयातःगु खापा संकाच्वनी। गबाय्त जाय्‌काः मांम्हं खापा चाय्‌कः वइ, खापा चाय्‌काः "यः अजि" धकाः छय्‌म्ह लय्‌ताइ। अजिम्हं "ज्यू जुजु" धकाः काचाक्क छय् बुयाः काइ। मचायात निकः स्वकः चुप्पा नइ। अले ख्वाः खिउँसे तयाः म्ह्याय्‌यात धाइ, "आः भचा छ थःछेँय् वये मतिनि न्हिं पुता। छं दाजुया दरबारय् रानातय्‌थाय् जागिर, रानातय् पहः छं सि हे स्यू, सकसितं अपाय्‌चं ख्याच्वः बियाच्वन, छं थु हे थू झी देय्‌या अवस्था आः बाःनं दुगु मखुत। जि न्हिं न्हिं नुगः भ्वगिनि थें च्वंक नुगः मछिं पुता। जि छय्‌या सः न्यने आपुलु जुइगु जुल। नखःचखःया नखःतय्‌पतिं जि नुगः ख्वइगु जुल। छन्त जिं फयांफछि याकनं सःतिके हे, आःयात छ थःछेँय् वयेगु स्वये मते पुता" धकाः छय्‌या सँ पित्तु पियाः तिजक क्वय् तइ। अले अजिम्ह गां ख्वाः त्वपुयाः सुकु सुकु ख्वखं लुखाय् चुकू तयाः तलय् थाहां वनी। काय् मुलय् तयाः चनका ख्वबि स्वःस्वः वय्‌काः लुखा मुलय् गबाय्त फ्यतुनाच्वनी। मचां "ख्वये मते मां" धकाः ख्वबि हुइकूलिसे वइ हिकहिकुलं ख्वये मास्ति वइ। मांम्ह ख्वःलिसे मचां नं ख्वया हइ। अनं तुं माजुपिन्थाय् ल्याहां वने मछालाः राजनीति पुचःया पासा छम्हय्‌सिथाय् वनी। पासात ख्वखं नुगः खँ कने धुंकूसेंलि वइ नुगः भचा याउँसे च्वनी। वइ आः राजनीति सनाच्वंपिं मिसा पासापिन्थाय् वनीगु त्वःताः मेथाय् गनं वनीगु थाय् मन्त। थःछेँय् मांम्हेसिथाय् तुरुतुरु वनाच्वनीम्ह चनका गबलें मिटिङय् वनेत मचा मांयाथाय् त्वःतः वनीम्ह थौं याकःचा। थौंकन्हय् वया न्हिं न्हिं नुगः मछिं। नखःचखःया नखःतिबलय् सकलें मिस्त थःछेँय् वनीबलय् वया मिखा प्याना वइ। थःछेँय् सःतके महःलिसे माजुपिन्सं नं वइत हेपय् याना हइ। काय्‌म्हं नं, "यःमां, झी अजिपिन्थाय् गुबलय् वनीगु, गुबलय् वनीगु ले धा ले?" धकाः न्यनाच्वनी। न्ह्याबलें मांम्हं लिपा लिपा वनीका न्हिं जुजु धाइ धकाः मचां नं आः ला थुइ धुंकल। ननी म्हिताच्वनीबलय् नं पासापिन्सं, पासाया मांपिन्सं नं व मचायात "छिमि बाः ग्व, छिमि बाः गबलय् वइ, छिमि बाः लिहां वइ मखुत ला आः?" धकाः काय् ल्यनाच्वनी। ज्ञानीम्ह व मचा अथे धाल धकाः सुंलिसे ल्वाः वनी नं मखु, बरु गबलें मांम्हेसिथाय् वनाः ख्वः वनी, गबलें याकःचासां म्हिताच्वनी। थौंकन्हय् चनकाया थःछेँ व मेपिं थःथितिलिसे छुं हे स्वापू मरु। पाजुम्हं नं न्ह्यागु नखःचखःबलय् सःतातःगु वइत। थुगुसी भाःतम्ह ज्वनाः यंकूसांनिसें पाजुम्हं नं वइत छेँय् सःते ग्यात। मोहनी नखःति तकं मसःतल। वया पाजु नं राणातय् बैद्य। राणात तंचाल कि इमि तःजः खलः सकलें ज्यान लाये नं माले फु, छुं धाये फु मखु। थ्व राणात सुइत करुणा स्वइपिं, सुइत मनू हे ल्याखइ मखुपिं थ्व निरंकुश शासकत। उकिं चनका व काय् गनं वनेथाय् मरु। मोहनी जक मखु, पाहांचह्रे थें तःधंगु नखःबलय् नं वइत गनं सुं नखःतय् सःतू मरु। तसकं सः बांलाःम्ह म्ये हाले सःम्ह चनका पाहांचह्रे कन्हय् खुन्हु जा थुतुं ख्वबि हाय्‌काः, "राम हं, जि गन वने?" धकाः पाहांचह्रे म्ये हाला हःगु सकलें जलखलां ताइ। बहनी नं अथे हे म्ये हालाः काय्‌यात थ्यनी, थः नं ख्वबिं प्याःगु फुंगाय् न्ह्यः वय्‌काः छ्वइ। राजनीति ख्यलय् धाःसा चनका मेपिं मिस्तय् दथुइ छम्ह तता यानं छगू किपा, छगू लिधंसा। ज्याखँ छुं हथासं याये मालीबलय् इपिं ब्वाँय् चनकाया छेँय् वइ। गबलें भाःत जेलय् लाःपिं, गबलें काय् जेलय् लाःपिं मिस्त नं नुगः खँ प्वंकेत वयाच्वनी। खय्‌त ला सु कांग्रेस, सु कम्युनिस्ट उगु इलय् न्ह्यागु बिचाःधारीपिं नं मिस्त नुगः मछिन कि गनं वनेथाय् मन्त कि यः दिदि धकाः चनकायाथाय् छ्यानाच्वनी। व छगू बिस्कंगु ई खः। राणा शासन न्हंकेत दक्व थीथी बिचाःधारी मनूत छप्पँ जुयाच्वंगु ई व। देय् न्यंक नं भारतय् च्वनाः नं सुलाः सुलाः अन्डरग्राउन्ड च्वनाः सकलें जनता राणा शासन न्हंकेगु ज्या न्ह्यानाच्वंगु दु। जनतायात भिक्षा छेँय् तयाः थःपिं बिलायती पःया दरबारय् च्वनीपिं, जनतायात आखः ब्वंके मब्यूसे खिउँथाय् तयाः कां याना तयाः थः मस्त बिलायत भारतय् ब्वंके छ्वइपिं, जनतायात झ्याच्वःगु चाय् लँय् वाता वाता न्यासिकाः थःपिं सलय् च्वनाः बगिलय् च्वनाः चाःहिला जुइपिं, तःकय् वःपिं मस्त तकं इमि मस्तय्त तःकय् पुंकी धकाः स्वनिगलं पिने पितिने फुपिं, इमि मयःपिं जनता तथाकथित जेलय् कुनाः सास्ती यानाः स्यानाः देशं पितिना छ्वये फुपिं थ्व निरंकुश अन्यायीतय्त जनतां तःधंगु बलिदान यानाः शासन त्वःतके माःगु दु। सकस्यां आजु व हे छगू। जनताया बिचाःधारा पाःसां सकस्यां घाः छगू हे, स्याः छगू हे, सः छगू हे। लँय् जुलुस वइबलय् नं देय् न्यंक व हे सः, व हे नारा, इन्कलाब जिन्दाबाद, राणा सरकार मुर्दाबाद। उखे जेलय् दुने कुनातःपिं गोप्य ज्याया नाप नापं न्हिज्या नं जुयाच्वनी। छेँय् छेँय् गबलें बँ पुइ मनःपिं, वसः हीइ मनःपिं, जा थुइ मनःपिं मिजंतय् अन फुक्कं थःपिन्सं तुं याये सय्‌के माल। छकः निकः हाकुगु वसः हीत छेँय् बियाछ्वयेगु त्वःताः। गुलिस्यां ला चिकुलां जेलय् स्वेटर थाय् सय्‌कूपिं नं दु, अथे हे सफू च्वःपिं नं च्वयाच्वंगु दु, चिनाखँ च्वःपिं नं च्वयाच्वंगु दु, मेमेगु बांलाःगु ज्याय् नं ल्हाः न्ह्याकाच्वंगु तुं दु। थीथी राजनीतिकतय् नं निभाः पाय् थें यानाः नेवाः भासं चिचिसलं थःपिनि ज्याखँया ग्वसाः ग्वयाच्वंगु द हे दु। सिपाइँत अप्वः थें नेवाः भाय् मथूपिं दयाः इमि थुकथं ग्वसाः ग्वय् छिं खनी। अले छम्ह निम्ह भाय् थूपिं न्ह्यःने दं वल कि हानं जा, केँ, नखःचखःया खँ तुं ब्याकाच्वनीगु जुयाच्वन। गबलें मुस्या पुलाः नयाच्वंपिं थें च्वंक मुस्या न्ह्यन्ह्यं माःमाःगु गोप्य खँ नं ब्याकीगु जुयाच्वन। अले चनकाया काय् बरोबर बौलिसे च्वनाः छेँय् लिहां वनीबलय् हानं बौम्हं मचाया लाकां दुने गोप्य भ्वं सुचुकाः पिने च्वंपिं कार्यकर्तातय्त थ्यंके बीगु जुयाच्वन। इमि ज्याखँ थुकथं न्ह्यानाः तुं च्वनी। थ्वया दुने सुयां छेँजःपिन्सं अचार भचा मरि प्यता हःसा सकलें छु हउ, छु हउ धकाः जेलय् दुने मुने धुंकीगु। सकस्यां न्ह्यागुं भतिभतिसां इनाः नइ। नेवाःतय् नखःचखःबलय् सकस्यां मिखा जेलय् लुखापाखे लाः वनाच्वनी। सुयां छेँय् छुं हइला, सुयां कलाःपिं मांपिं छुं नयेगु ज्वना वइला धइगु आश यानाच्वनी। अले छेँय् च्वंपिं इपिं बजि, छ्वय्‌ला, कचिला व अचार ज्वना वइबलय् सिपाइँतय्‌सं नं नजुक स्वइगु मखु, छुं गुप्तिगु वस्तु सुचुका हःगु दु ला धकाः कथिं ल्हातिं वात्तुवालाः स्वयाः जेलय् माय्‌केँ जा, तुकं तरकारी जक नयाच्वनेमाःपिं घःमचासे छेँय् हःगु नसा नयाच्वनीगु जुयाच्वन। ई थुकथं फुनाच्वंसां इमि दुने दुने मि गुन गुन न्वयाच्वंगु ला द हे दु। राणा सरकारं दमन यानाः ब्वाला काय्‌के मब्यूसां बुलुं बुलुं थुगु मि देय् न्यंक न्यनावने धुंकूगु जुयाच्वन। छन्हु जेलय् च्वंपिनि गुप्ति ग्वसाःकथं सकस्यां नापं सत्याग्रह न्ह्याकेगु यानाः राणा सरकार न्ह्यःने तःगूमछि माग तइ। माग पुरा याये मखु धकाः सरकारं उजं यासेंलि सकलें राजबन्दीतय्‌सं सत्याग्रहया अपसं न्ह्याकी। जनतायात फ्वगिं यानाः क्वत्यले फक्व क्वत्यलाः थःपिनि मोज मस्ती यानाः जूपिं निरंकुशतय्‌सं जनताया मजि मगाःगु मागत ला किसि न्हाय्‌पनय् पति हाः थें याना काइ। अपसं च्वंपिन्त तिबः बीत येँया सडकय् नं व हे माग पूवंकि धकाः जुलुस वइ। जुलुसय् मिसापिं नेता निंत व कार्यकर्तातय्‌सं नं ब्वति काइ, नारा बी। पिने च्वंपिन्सं जेलय् च्वंपिनि माग बारे इमि सत्याग्रह यानाः अपसं च्वनीगु फुक्क न्हापा हे स्यू। जेलया सिपाइँतय्‌त अले राणातय्‌त मिखा पीकेत छुं थाकु मजू। उगु बखतय् राणातय्‌सं मसीक छुं खँ ल्हाये माल कि जुजु त्रिभुवन नापं नेवाः नेतात लिसे नेवाः भासं ति जक खँ ल्हाइगु, माःमाःगु ग्वसाः ग्वइगु धाःगु न्यने दु। अफसं च्वंपिं च्वन तुं, राणा सरकारं छता माग नं पुरा यायेत स्वःगु मखु। न्हय्‌न्हु दसेंलि अफसं च्वंपिं सकस्यां सः हःहःपना वइ। अय्‌सां सुयां अफसं ज्यंकेगु ग्वसाः मदु। न्हिं न्हिं छेँजःपिं म्वः म्वः जुइक जेलय् अफसं च्वंपिं नापलाः वनाच्वनी। गुलिं थः काय्, बाः, दाजुकिजा सासः हे थाहां मवःगु खनाः सुकु सुकु ख्वयाच्वनी। थुथाय् तक ला छम्ह निम्ह दनाः पिने नापलाः वये तकं मफय्‌कुल। चनका नं न्हिं न्हिं धइथें जेलय् थ्यनाच्वनी। सत्याग्रह यानाच्वंम्ह भाःतयात भलसा बियाच्वनी वं। छिमिसं अफसं ज्यंके म्वाः नि। थ्व निरंकुश राणा शासकतय्‌त झीसं न्ह्याथे यानाः क्वछुके माःगु दु। पिने माक्व ज्या यायेत जिपिं दहे दु। भारतया अंग्रेज सरकारं नं राणा सरकारयात जनताया माग पुरा या धकाः झी जनताया पँ लिनाब्यूगु दु। छिमिसं छुं च्यूताः काये म्वाः, जिपिं दु पिने। कलाःया थज्याःगु क्वातुगु देय्‌प्रति मतिना, सेवाया भावना, बलिदानया क्वाःजः खनाः कलाःया खँ सिरोपर धइथें कपालय् थःगु ल्हाः यंकाः सलाम याइ। यक्व योगाभ्यास व मेमेगु कसरत न्हिं न्हिं याइम्ह चनकाया भाःत मेपिं स्वयाः बल्लाःनि, म्हुतुसि सुकु सुकु चिंसां सः थाहां वःनि। सत्याग्रहया निवाः दय्‌काः स्वम्ह जननेतात मिखा कने मफइ। इमि मिखा भ्वय्‌कंगु सीवं च्वय् च्वंपिनि उजं कथं सिपाइँतय्‌सं इमित अस्पताल यंकल। छम्ह निम्ह यायां मनूत थुकथं क्वदुसेंलि अस्पतालय् यंकाः सलाइन लः थन यंकी। थथे भनं जुलं नं व निरंकुश शासकतय्‌सं छुं छता माग पूवंकेगु मस्वः। धाधां 28 न्हु दइ सत्याग्रह सुरु जूगु। थुथाय् तक चनकाया भाःत छम्ह त्वःताः सकलें अस्पताल थ्यने धुंकल। चनका आः न्हिच्छिं जेलय् प्यू वइ। आः ला अस्पतालया क्वथाय् दक्व सत्याग्रह याःपिं जननेतातय्‌सं जाये धुंकल। थुथाय् सुं छम्ह जक मदुगु बुखँ वल धाःसां राणा सरकारयात तसकं बांमलाइगु जुल। भारतया अंग्रेज सरकारं इमित छुं हे ग्वाहालि यायेगु नं दिनाबीगु जुल। इपिं संसारया मिखाय् मानवताया घोर विरोधी जूवनीगु जुल। उकिं तसकं ममदु ममदुसां राणा सरकारं छ्यं क्वछुके माले। सत्याग्रहया 29 न्हु दुखुन्हु जनताया फुक्क धइथें माग पुरा यायेगु उजं जुइ निरंकुशतय् म्हुतुं। चनकाया भाःतं अफसं ज्यंकी। चनकां ताःहाकः लय्‌ताः झसुकाः तइ। निरंकुश शासकत देशय् मदय्‌का छ्वयेगुपाखे वइ पलाः अप्वः क्वातुया वःगु वं चाइ। येँय् तःधंगु विजय जुलुस पिहां वइ। जुलुसय् मिसापिनि पुचः हे दकलय् न्ह्यःने दइ। मिजंतय् लिसे लिसें इमिगु सः नं थ्वयाच्वनी। जिपिं थौं त्याःगु दु, जिपिं त्यात्यां वनीगु हे दु, जिमिगु संघर्ष जारी दु, जिमिगु पलाः लिचिली मखु, जिपिं आजुइ थ्यनी थ्यनी। चनका नं काय् बुयाः जुलुसय् नारा लगे यानाः न्ह्याः वनाच्वनी। छ्यनय् ख्वालय् ह्याउँक अबिर तयाः, स्वां ज्वनाः, स्वां छुनाः लय्‌ताःया चिं, त्यागया चिं ज्वनातःपिं जननेतात, जनकार्यकर्ता, राणात खना मग्याःपिं गुलिखे मनूतय्‌सं झ्यालं झ्यालं अबिर, ताय्, स्वां ह्वला हइ। येँय् सतक थौं ह्याउँसे झःझः धाइ। मनूत जक मखु, लँ नं लय्‌तायाः चंचं धयाच्वं थें, नाग बिलि काः थें, न्यासे न्यासे चाः थें खने दइ। देय् न्यंक जनता त्याःगु बुखँ थ्यनी। देय्‌या मेमेगु थाय् थासय् नं विजय जुलुस पिहां वइ। निरंकुश शासनया विरोधय् नारा नं तइ। थौं देय्‌या सकलें जनता छप्पँ धइगु खँ नेपाःमिपिन्सं राणातय्‌त नुखंक क्यनी। राणा सरकार न्हंकेगु जनताया दृढ विश्वास, उगु आजुइ थ्यंकेत यगनाच्वंगु जनताया संघर्ष थुकथं क्वातु तुं वनी, न्ह्याः वनाः तुं च्वनी। च्वसु चाहिँ क्वचाल। च्वसु क्वचाःगुलिं क्वय् चाहिँ थुकथं च्वयातःगु दु, च्वय्‌गु दँ जनवरी 2006 धकाः च्वयातःगु दु। न्यनामि पासापिं, न्हाचः धयागु लुमंका स्वयाबलय् नांगु सफुतिइ च्वंगु थ्व च्वसु ब्वने क्वचाल। थन च्वय् चाहिँ नि भूमिका ल्हानागु अनुसार चाहिँ नि न्हाचः चाहिँ नि 3:30 बजे ब्वनागु पति चाहिँ नि थ्व च्वसु। आः ठ्याक्कै चाहिँ नि 5 ताः ई जुल, 5 बजे जुल, ब्वने नं क्वचाल। आः थुत चाहिँ नि थन हे दिके बिचाः याना। थ्व सफुतिइ मेमेगु नं बांबांलाःगु च्वसुत दु। थुकी जितः लुमंनिगु उलि ब्वनापट्टि न्हापा ब्वनाबलय् चाहिँ नि अन कोरियायु चाहिँ नि छपु थुकी लेख नं दु का, अके घटना लुमंसे वयाच्वंगु दु। अन वय्कः चाहिँ नि थ्व जुही गुभानी थ्व मस्तय्त खेलकुदयु बारे ज्वनावं खनि, ब्वनावं खनि, उयंको खनि अन उत्तर कोरिया। अले छम्ह विद्यार्थी चाहिँ नि अन च्वंम्ह किम इल सुङयु तस्बिर चाना गय् गय् यानातल खनि। लिपा अन वःम्हपट्टि चाहिँ नि छम्ह क्वथा समा याः वःम्ह, सुचुक सुचुक याः वःम्हेसिनं खना चाहिँ नि इमि चाहिँ नि हाकिमतय्त उजं बिल खनि का, किम इल सुङयु तस्बिर चाना थथे दय्कातल धका। लिपा अग्रिमय् चाहिँ नि अन क्वथाय् वया चाहिँ नि जुही गुभानीत चाहिँ नि सतर्क याः वःगु नं व चाहिँ नि आर्टिकलय् जिं ब्वनागु लुमंसे वयाच्वंगु दु ला। आः छन्हु चाहिँ नि व नं आर्टिकल ब्वनेगु चाहिँ नि बिचाः यानागु दु। ल, आः थौंत जिगु टाइम पास जुल, 1.5 घण्टा टाइम पास जुल। भचा आः म्हाइपुसे नं मच्वन, 5 बजे जूगुलिं चाहिँ नि भचा याउँसे नं च्वने थें च्वं, तांन्वः नं भचा कम जुल, नकतिनि छझाः वा नं वल। ल, आः थौंत थन हे दी, लिपा हानं नापलाये।